Hiche dangka 5000 hi. Man thei thei na na mangin nang, anchang na kichoh thei em, um le bel na kichoh thei em. Hiche hi Israel gam a um Pu Mek Seiboi in na hin pe hi. Oh, ama la in na ipi in. Nanga di mong ma kan chai cha. Oh, kipa tah in. Ka kipah e. Gucha hon hitabanga eikoi doh. Hiau nang ni chunga ka kipah e. Keima gentheina le hahsatna gucha chom, mi chom hon eichomna jal a neilungset a. Kaile, sopite ho. Tu hapta sung, hapta masa apat ana viral mama jeng. Lamka khopi hot ling lou, i sopinu, genthei hesohna ho, ina mu uvin. Lamka khopi a, aning lam tah a cheng, Molsophai, khosa lang tah a. I u nu hi, ahin achanu toh ana um in. Ka ga holdoh uvin, athu ola ka ja phat uvin. Gangchal a ni thum ni li masanga chu ka kimupi ding ka ti le Leimakhong Kangpokpi lang kana vil pet ahi jeh chun ka ga che thei pon. Athu hi ka kikhol in ahile, lainat a um mama jeng in hitabanga meithai khat thil le lo kiguhpeh na chungchang a hin, minu mipa nungah gollhang ahethem lou, ahethem tamtah i um diu ahin. Ipi jeh a hitabanga kingailu ham, kingaina ham i ti le. Eiho gal le tol lai tah a hitabanga meithai khat a thil a lo a tabanga kipoh mang peh hi. Mi jousen na pohnat diu ka tahsan in, hiti chun, Israel a um ka u Mek Seiboi in, khankho nei tah in ga che uvin nang, tabang tabang ka kimupi uvin nang boi, tia. Thu ahin sei jeh a keiho jong ka kalson u ahin. Chule ama jong na pohnat mama hin tin. I u nu jong ana imu tan, tua jan khang lam ahi thim tan. Hijongle ama jong lunggel nei tah a, ama jong aja acha tan, thil hi a ka hi asei nom tapon hijongle keihon. Hitia chu tao hat, toh thoh a, permission kan kila uva. Ipi ati le hitabanga chu anei agou ho, hitabanga kiguhmang peh ham, hoiya che peh na, ipi abol peh na, kiguhmang peh ham ti pa hi ina sei diu ahin, tuhin amasapen in i u nu hi het nom diu ahin na, lhasetah a hinkho mang ahin. Chule, lhasetah a hinkho amanna bana meithai jong ahin, tuhin ama hi hoilai a kona hung kipan ham, hoilang mi nahi ham, ipi jeh a hiche lai khopam langa nao cheng ham ti pa hi ina ngai phot diu ahi, o sopite ho. Keima ka chenna hi le, Leimakhong ahin na. Leimakhong a kipat a hi, chulanga hi, na ka hung toh ahin. Gal masang peh a pat a, 2020 a pat a na ka hin toh a. Ka jin eidalhah nunga jong, hitia hi ka chate kan kihuh a, na ka hin toh a. Mi toh toh, mi bol bol ka bol a, hitia chu chate ngai le tah. Insunga, Pathen thahatna jal a, Pathen mapuina jal a, chate jong, kei jong, ka tohna lam jouse a. Pathen hi, maicham, Pathen songpum a na ka hin toh ahin. Ahile hiche lai a, na ka hin tohna sunga hin, keiman, ka kilodoh kham kham. Ka kitohdoh kham kham, sikhi na themkhat themkhat na ka du jong na lou hi la. Ka kikhol chang si ho chu, hi tu kah la i kipohpi mang in ahile kei jong, thusei ji le sah ji, lunggel ji ka he lou ahi. Khatvei a chu a tarik nikho ka he ham ka ti le, ka he mil tan. Ache, ni beh a chun, ka phone beh a khun a tarik nikho a pung jat a nom hen lang le na. Ka mat doh thei ding, ka mat tun ka man doh thei tapon. Ni ni sung chu ka ngol kigo na hi thing vet na sei ding a. Ka ti kihot lou jing hin, ka vet na jouse. Ka kihe na jouse, ka mitlhi in eidonbut na ka gel a le. Meithai chate chunga hitabang ahi. Mi hi athagum a soh ham ti jong ka kigel doh. Ahile, hiche thil chu iti hung soh ham ti chu, mi seipeh in ti chu na. Jingkah khatvei lha chu hi. Date 20 to 30, 31 chu na. Hiche kikah sung hi in khatvei a thil soh chu. Tu lha hin ahop tapoi. Ahile, ka nu hin jingkah lang pung 10 a hin kol an bol le hung in atin, kei jong pung 10 a chun kot chabi ka khan. Ka nung chen, ka nu koma chun toh thei thei ka tohpi in. Ahile nilhah lam bu hon phat nei phat nan chun kei jong. Hiti chun, ka in a ka nung che ahile. Ka in kot hong nge ka ti le, ani kikal sen, ka tija behseh in kei jong. Hiche kot chu, kei jong sem pha nge ka tin, ka thi upu am na hi, kei jong seh cha ka la a, jotpi ho ka la le. Ka seh cha ka hol mo tan, numei kei vangin chun ka jim lou vang chu, ima jouse, ase bal jouse ka kisem ji jeh chun. Pasal la, pasal in sahna manchah ho poimo hong ka kichoh in na. Hitia chu um ka hi, thi boh song chu lai ang ka nei e. Chong chu um tapon ahile, kei jong ka tija behseh kei in. Hichu um thei lou va le ka tin, ka lupna langa upu sunga chu, upu a chu ka khiba chu um nam tia hi kei jong. Chabi ka la kit in sakhao sunga kona, chabi ka la in, upu chu ka ga hi got le. Ani kikal lha kit in le kei jong. Ale chu upu sunga chu ka khiba um chu pon la ka koi hin. Ka phit ja le ka mu ta lo. Chu phat ka jong ka tija behseh in ka mo pian in insunga. Insa in lang ke kinai han lang le ipi ham tia in da lut thei u ahin na. Ka chang ka hi chu ka pian vang in koiman la ei ja pon ka gel a la ka lai na ka chang in ka piang in ka lungdon jong ka tija jong koiman ei mu lo chu ka lai na tho hi. Ipi anam ti le. Insa in hang kinai lo. Chuta le. Chi pe ta imu um lo chu ken ka lai na le. Henge, henge. Chuta le, ipi ham ti le. Tin hi chi ho chu. TV dong ei gudohpi ani na in na. A khatna thu sin sei masa ta le. Henge, henge, ho sei. Hichi a khatna chun, hicha chun kei jong ka kigel, ka kigel in. Ahile, numo ka sa mama jing. Iti dan a. Hichi khiba man chu, khat ei poi thum ahi. Tua hi aman ka doh le khiba 30000 val lang lang ahitan. Ahoi mong mong hi ka khiba chu. Achang jong chang 100 val val. Hichan chan hi gei ahin. Khiba mit nei jong jao hin. Khiba mit nei chu gul lui a ding a chu. Hoi lai lai a, ita na khama ilo le, gulun a chu a chi ning a chu ang le, i ka na le pha hin na. Khiba jouse chu atong thei na. Ahin khiba mit nei chu, hoi di sa nei. Hichi khiba ka chon na nung chu, ka gel a le, ka gel don ka lungsin. Ama jong sang som le sang a kilo ta a jun. Kei jong la nei lo ka hin. Amang chu la khot bong ang ju kin le. Alungdong le, alungdong ka kisu tu honin. Hitia chu, 12 nia ka ni kicho kha hin. Ka gel a le, hichang chu kum jat ham khat ahitan na. Kan kikhol na jong chu. In, ka nia va kipan a, ka kihoisah na nom pian. Min namdang in, numei ijat in kihoisah ang le. Kini, iti sei dam. Ka kihoisah na nom pian chu. Ka nia va pan a ka dei khat man a kei hi. Thil jong ka mo dei dei poi kei hin. Vaya la thil tam ta kijoh pa le lu jong le ka dei khat. Ka tup khat vang chu ka tup doh ta ka tup jing ka hin. Hichi khiba chu ka dei pian hin. Sana koi, sana koi dang ka dei poi. Khiba bo ka dei hi. A chu jong le Kuki nam a ding a sei ding a. Manpi a jong kikhum thei. Khiba, iti sa, silmai khai a kitin na. Numei man chin na jong kimangin chu jong le. Gamdang hoi lang a kichi jong le. Khimu o a kema le chunu kho Kuki hin te a kitin nom in na. Khamtang vat na ma le Kuki a kitin nom hin. Tua hi kei. Hichi lai a, ka khiba man chun ka kigel a le. Ka lung adong behseh in ka i dan dan chu. Ka i dan chu sei diam lo. Hichi khiba jeh a chu kana ka ka jing hin ei gudohpi jo vin jong chun. Ka lunggel kichim thei insunga i tin ka va dang dang, ka va dang dang ka chanu hin. He nu pi na bol ma, pi na bol ma i tin. I bua na ka kitam he nu tin tin le. Teresa, min ka khiba i gupi ta hi la nao ka ti le. As, ati a mang chu, ka koina chu a ven, ka chanung chu. Mi gucha ho hi, khiba a diu hi chu ati. Chapang cha i vang chu ka gel a le. Ka lungna na chu, chi lai ki ka hlei su hlei tu ka ti tho in kei chu ka to thim thei ta pon. Ka khiba chu ka gel a le. Ka puna mama jing in na. Ka puna dan chu, a sei na jim lo khop se da ka puna ne. Hi nge sum le pai mi ho ten. Tha khat na 30000, 40000 hoi jong le. Tampi ta cho do thei chu. Ai vang a kin. Ka cha ka nao puma kan kilam, kan kihol, kan kihol, ka du jong kan ne nom lo. Sa la nga jong ne thei ka du chu me cho jouse. Kan kikhen a chi ka kicho chu. Amon. Ipi ding a chu bei chu reng khan ai la pi. Hichi lai ka lut su ka pot to hi a he no chu. Ka jong ka lungkham ta behseh in ka thi lo kigot phat chun. Taona manga a khan homoi langa ho ka chi le. Taona mang theo kom ai he, Pastor pu, insunga ka thil a man jin. Hichi masang chun ka sei chi te. Henge, henge, sei. Pon bia chu na. Pon bia khat a por khat ka nei. Hichi pon bia por bo se ei da hlat tu chi bo se to a san ka nei. Ale, chi pon bia por chu ka kivia ka chi a le. Pastor pa chu, tunia mi thi ham tin tin le. Ahi poi pastor pa. Kha chu a san pa chu a kot ja chu na. A por pa chu ka kive le. Tuni mi thi ham a tin, a thi poi e. Ka tin, ipi ja le pon vo nan kive ham tin tin le. Gucha ho in ka thil ka insunga ka nei chang si ul sa longa gan thei ta ka kilam jong si ei gudohpi pha nin. Ka nei kham hichi kan kive tai ka ti le. O, o, a tin. Ipi ham na ngai cha tin. Hi amon ka nei jouse ei gupi phat in, ka cha toh ka changa ka chengin, amon hiti hin, i bolpi le ka lunggel umna ji umna jang ka he thei tapon na. Hia chu, Pathen mina ka do jou thei na dinga, nei taopin tia ka hung he ka ti chu. Ka ti le ama ei pun ama ama in, Ama taona inei pi nei le, Pathen jal le kei jong insunga ka tao, ka tao le, thamkhat ka ol in, ka loi le ka pai hon jong, ei puna na ho chunga jong, ka thu jou jong hin tin. Hi nge, mi banga, thi ming, thi ming ka tin, jing in ka tin, bol thei lang hin lang, ka dik gel na di hin na, ka gel nep di ti sei dem, ka gel dai thei di hin na. Thina nei lo, tu cha ti, tu pi tia lo lo ka hi jin, ka cha ka nao to. Ka gim na ho chu kan kigel a le, kan pu jou lo hi. Ka chate jong ducha jong kan neh sah jou lou chu ho dei cha na jal a. Kin jong ngol, amo jong ngol. Ka tup ahi jeh chu, ka tup hin na. Jeh chu ka mun hichi khiba chu. Umchan dan chu taona ka kinei sah ahile. Ama hon. Taona mangpa chun. Hita hi sei chu. Amaho hin nang hoitah a nahet hin nangin koi pen ngo them pi chu nahe poi ti chu atah ve hi chu. Tuni chan gei hi nang ka gingmoi, nang ka gingmoi kati kha lou hin na, ka matdoh thei lou. Ipi jeh ham tile, chulai lam ka a numei khat sana vil ba ja ni kithat um in na. Hichinu ho ling a chu kei hin ka le chi hi ba chu ka lungkum so so le, ka ki o ji ji chu. Japi la a kihoisah nang ka nei di lou. Ka dei behseh jeh chu na. Ka lungkum so so le ka la ro ka ki o ji ji hin. Ale hi chu chu. Tua ka ki o pe na chu ka nu hin kikoi doh o nang jong jo le min. Nan tup min tin mun khat na, nan la pi inte, nan that inte ati phat na kei jong ka kicha nei le, ka o ban chun uphua ka kikoi le. Ale, uphua ka koi chu ahet, ka tahsa ko chu ahet, ahet ta chu na. Ka tahsa ko jong ahet, ka koi doh ahet phat na chu kam lou ka chance ala ta chu abol chu. Agu ho hin. Agu ho hin, ahet chu, kin amaho ka het lou. Ahivang a chu tu bela abon a mu diu ta chu amon jong. Khatvei a jong ahung uvin. Tua, ani na chu ile, tarik kichai kon na kit lha chu, jan lha a chu ile. Jan hap ta chu. Anui lang pa kot, ani kikal si kit ni. Kot ko hon kigot kit le. Hitia chom kit ni nei le, ka lung na behseh in ka den. Koi hita kit doh, ka tin, amo chu hinte ka tin. Ale, agu chang siu chu TV jong um pon. Chi TV jong chu ka lou lho. Amasa hia hia ka chate nao vetna jong ka nei na. Amo ni chi vet ka chu kin toh thei thei ka kitoh ji in, akem ji chun toh di nei lou phat ti la. Nao dot nang ka nei ka chate rhymes ho ipi pi ham na. Avet num num ho vetna ka nei sa kin langa hin na ka kitoh ji. Ale, ti se da apa athi kum mama chu ka lou lho na masa pen pen Mi model he na. Hicha chu kin jong ka chate ho mun tina kai khat phat na chu, ka koi doh phat na chu hichi TV chu kei jong, o ka chate vai ve dum ta lou phone jong atam ja ki ve ta ka ti a. Jo le si khan te ka ti a. Ka chun tup chana ka kikoi hi chu. Sana koi a, dang ka koi a ka kikoi hi bou chu mem. Amon kang cha khat na, hoi a nei num deu ham, man bei cha khat na kipi doh kit vin tin. Ei chong suni pu doh pi kit no va, a chu ta le. Pon be jong ka nei cha suni jong, ija nam jong ka he ta poi cho jo si jong ei pu doh piu. Ka sang khol a hoi lai le, a pha lai jo si jong, ju thei se ti chang si jong, ei pu doh piu hin. Pon be chu, a san a lui khat, khat to, kisil na pon be khat to, pon be san a pol to chun. Avom pol chu. Chu bou se chu ka nei hin. Sopite ho, aga houlim dan chu na ngai lou na het jeng deu hin ima jo se. Abang khat chun comment hoi lou tah tah na na pe vin channel dang a chun. U nu ang na lha se mama jeng in. Cho te het thim lou je hin tin. Na het du khat i khopi u hi masang to bang ta lou lam ka khopi. Langa ama chen he alang khat na. Gucha ho dinga a kijen a kijen kit aning chong ka prang a pan ang chan ham khat kichi na lai hin. Tula khosung jong lou khosung a kona ka hung le. Lhanmol kan ho pau, lhanmol a pana phai lei la kan jot kit no va. Ka loi te ni tu lai ka ga hol do hin, ai pi jong le, o. Tahsa damsel cha Pathen na chin jing a, Pathen a na kingai jing thu chu ka jan na. Jo ang Bible na na semen kong lut no va. Ka kipapi behseh jeng in. Ai pi jong le tua na um na in hi la na nga ham, ai la koi a ham? Kei a hi lou pi. Chi insah te ho, ka insah te hon amau hi, a in hi vet kol pi na. Kei jong mo no ma pana hi lai a hi, lungset mana i kemsah e, thing mana sei dinga. In bhara umsah di tiu, lekin in bhara pi di ka nei pon, ka cha jong school jong ka chisah jou ta pon, ka genthei mama jing in. Ale, toh di tham di ka hol jong le, ka mu thei lou jeh, ka cha jong school kai thei pon, a sunga neh di le, a pua di jong ka nei lou, iti bhara ka pe thei di ham? Khuti le va le kei ka um jou lou di hi, he o ka tia, phatecha ka tao le, lungset mana i um sah u hi amahon jong. Lai he khan khu nei ta in nei ten lungset mana na um sah u hin, ipi jong le, he o nang hin cha ijat mong mong na nei ham? Ei hin cha nga ka nei. Nunga gollhang um tau na? Um nai lou, a tahpen te ni 13 na lai. O, ei nge, ipi jong le, tua tu din muna ipi ti lang panga sum le pai na kihol a net na lou ham? Tua hi kum bul a kipat na lou, lou kon na di ka hol jong le ka mu lou, phai le a pha dungjui a toh di ka hol jong le ka mu lou. Tua chang at phat kin hi a, khat kong khat kong ma, na lou va nei kon san ei lou le. I chang a di han lang sum a di jong le, ani nin ka poimo nei kon san ka ti le, kei hon ni tha ka kila ta ve lou le, machine a ka kia ta ve tin na. Kei hi kon na di ka he lou hi. Ta hi, ta hi, van le leiset kikah la leng le le a lunggel a kah le kikah ma kah le kima wai ta hi ka um ji. Khopoi, langkhat ana, thil ho ijakai na it mama te hin. Sopite ho ve leu chun hibang gal le tol lai ta a, meithai khat thil von le go ho kigu pi a hi tia chun hon. Leiset nopsah na dinga, a nei a go na na gu doh pi u chu, Pathen in nang awai lou ding ka tahsan in, chule meithai te mitlhi lon na jong mo se hi lou ding ahin. Aman pastor pa ka ke kau sa, hitabanga lungmong kipi a, nom mai mai ja hi in, ipi jong na tun nga ki ho ka ka chi lou nau hi, i sopi nu ho ka na vet jou lou ji a val chu. Israel gam a um Pu Mek Seiboi ka upa hin, ka mi jong na tia hi neo khat hin choi sau hin, u nu nang gel nom mo hi nang atam a lhom ka ti pon. Kipa atan ei san pi vin nang hi chi, ipi ti lam dong na man thei jam ti pa chu nang thu hi tan. A hung set ten gucha hon nang tu kal. Meithai te thil ijakai ho hi. Na belal ta hi vin tia ka hung tau hi. Yo hin ga kihausa man le ki show off na mana sum ka piu ahi po in, chi dangka sang nga he. Ka upa Mek Seiboi, chin nang meithai te, ai lo le thil kigu mang pe te mitlhi the na ga nei in ati a ka hung ahin. Na gel mo hi vin nang mipi te ho jousen jong. Ai o lungset te nei san pe vin nang, nang jong. A man thei thei na na mangin nang, an chang na kicho thei yam, um le bel na kicho thei yam, chi hi Israel gam a um Pu Mek Seiboi in na hin pe hi. O, ama la in na ipi in. A kisa na ha o. Chi hi kan vet nau hi. Kila tang. Chi nanga di mong ma kan chai cha. O, pa ta in. Ka kipah e. Gucha hon hitabanga ei koi do. Ka vet tang, ka vet tang, ka vet tang. Nok pen sai tang. Heo, Max le aloi nu na ti ham? Jessica Singson le Max Seiboi Singson. Oh, heo nangni chunga ka kipah e. Keima gentheina le hahsatna gucha chu mi chom hon ei chomna jal a nei lungset a. Na la dona lai jouse na Pathen in tamtah phattheina boh. Ken kum lhung kei a chijat jong hi ka mu jou lou hin, kona jong ka mu jou lou. Nangni Pathen jal a nei ngailut na jal Pathen tamtah in na bol na toh na jouse na phattheina boh hen. Ka kipah e. Amen. Aha, asa lheh jeng in na, i u, i sopi nu hi, aji um lou ahi tan, ve lou na lungset deu hin. Akah la khat ani chun, ipi cho gucha ho i panpi uva, mi jousen ahin bol phong deu, na ti mai thei u hi na lunggel uva hi. Mi phalou tia ihi uvin theng pana sei ding a na. Agenthei khat panpi ding, ahilou le ahahsam khat kithopi ding a um ihi uvin. Christian chate ihi lou uva ham, eiho ha, adehset na Lamka khopi a cheng ho jouse. I kikhoto diu, akap te akapi ding, akipah te akipa khompi ding ti pa i simdoh ngei ngei u ahin. Lungset tah in. Gucha ho chu gucha ho nei tauve. Na guchat na ngah lou lai seuva sei ding um lou ding ahin, ve lou ni sopi nu. Lhaset tah in khomang ahin. Ama jong akipa ding ka tahsan in, heo chu mitlhi thehna ka hin nei u ahin. Nang jong man thei tha na na man in lang. Tua naosen khat jong anei ahin, nao khat, school kai pan pan khat. Mang lup nan alom in. Sei ding tamtah um jong le. Kihou khova jeng thei ahi nai, amang akiphalam in ajo a ka lhun uva chu nom lou ahi tai theng pana. Din Whips, Vaiphei Kuki YouTube channel pa khun ana bol in, kana mu uvin ka lai u na lheh a jeng in. Ama jal a kona chu kihon nang tabang a panpina ka hung pe thei u ahin. Jan khang noi ahi vang a hi, Leimakhong lang a pat ka hung lhun lhun uva ka loi te ni he toh. Ka ga kimupi u ahi. Eo, na nam mite koma achaina ka mat kam ni tabang tilkhouna thu, pankhom ding nan thu na ga sei nom am? Kuki nam sunga, kei jong Kuki kahin, ho jousen Kuki nahi. Ei, ipi dinga i kingailut thei lou ham kati. Meitei hon ban, i gu uva, i chom uva, i ham kiti, eiho le eiho kikah a kichom diu. Hichu hoi kadei poi. Kei tabang seh jong kati poi, koi tabang seh kati poi na. Panpina hi henlang hijongle. Kuki khat, mun khat na athia le koi thiam kiti le Kuki heta kihet tabanga. Hichu ta kingailut, kingailut te kati nom henlang khat na sei dinga. Pathen in jong kingailut ding hi adei, adei sah hen. Ahin eiho kingailut thei lou. Kagel a le kaphun aji. Thilse bol hi Satan a hilou ham? Thilpha bol hi Pakai a hi sume. Hiche, kei jong kalung alen, hoiche tam sei ding kahe thim thim. Kuki nam sunga hi ipi ham tile. Amasapen pen a, kingailutna hi pung popo henlang le, mi jouse jong kitah popo henlang le, phante kati. Ajeh chu, Pathen chu eiho Pau chu mi kitah ahi jeh a, achateu in kitah diu kadei na. Pathen chu mi jong mi jel Pathen ahipoi. Mi kitah Pathen, thutah Pathen ahi jeh a chu. I Pathen chon bang banga ichon lou uva le, chu chu Pathen chate hithei lou nau hiti. Ti chu keiman kalungmot jeh in thu tamtah sei ding kanei in, ahivangin akikal lah lah jeh kei nini sungse chu kati ta kithing leuva um ji tou jeh kahelou, anchang kaneh ding chan gei kipodoh pen na, an bu hol lou leuva kaum ahitan. Kahin hol leng vai dan ta chu tua hi last na themkhat gasei be nom lang. Kathil akigu masanga chu kalungthim hi ngentum le sungtum banga agin na. Tuhin tui chunga nathal bangin akile tan. Ichan geiya kaleng vai ham. Kaleng vai dan chu meithai kahi jeh jong hi Pathen. Hitia hi akhat khat in noise tah ibol ham ti jong kahe chu. Kacha toh kache suh kache toh jong eihet uva, amaho changa lha jing kei ti ikimel che pa hi. Kahile eija tahtah kati chu. Gucha hon nahet diuva khat. Phaten guchat kiti jouse ngauvin kati nom e. Achu jongle themkhat sei be kit lang. Igam sunga Kuki nam sunga lou le ai joh ho najoh nom behseh uva le gampam a apouvin kati nom. Hiche lai Lamka sung henlang hoilai lai le Kukiland sungse a hin thil thenglou kiti polut hih uvin kati nom e. Ajeh chu nahon thenglou napo uva hiche laiya amahon aneh ding acha diu jeh a mi thil khat agu lele ho hi amaho pap nasem doh, naho tohdoh jeh ahi. Mi pha nasang nasuhset nau ti lang la nalunghan u kaseidoh val din. Nachonnau naho nakihet diu hi. Ipi jeh ham tile Pathen deilou nabol jeh uva. Nikho khat tengle naho chunga chu thotho ding. Nasum ho joija ham khat kichai thotho ding. Kei kah tabanga mun khat na nahung kah thotho ding. Ipi jeh ham tile kin usa lunga kakitoh ahin. Hiche chu kilahpi chu. Naho mitlhi le kei mitlhi kibang lou ding ahi na. Thingvana sei dinga. WY ti ham, I ti ham, hichu ho jong number 4 lhai ipi ipi atiu ham, ajat tamtah aum e. Lamka sung hijongle, Kangpokpi lang henlang hoilai lai hijongle. Hichu ho, eiho gamsunga dimset in aumin. Khangdong mel hoi tahtah, chapang hoi tahtah ho jong, numei ti, pasal ti, hitia ho lhagao mangthai dinga um, atahsa jouse nasuhse. Sum nadei behseh le, gamtin lhut in kati e, Kolgam lang lhut in lang ahiloule, USA lhut in kati nom e na. Hiche lai eiho Kukiland sunga hin bol hih in kati nom. Ajeh chu eiho hi nam lhomte ahiuve. Ilhom lhom u toh eiho lou lai jeh a ikitha tha diu. Hitia ikitha sang uvin hin, hiche lai lhut dau tun, kholang lhut jong leu chun, sum jong tam chet nan tin. Hiche laiya namu sang uva jong. Achu jongle nanam huhdoh nahi ding. Thilse nabol jongle, phaten aphat chan kingah in kati nom. Akal val in sum hol hih in. Nahinkho le sumte hih in kati nom e. Le, kipah lheh jengin tilkhouna thu, eiho Kuki nampi sunga ijui diuva, kilom tahtah jong ahin seidoh in, lungset tah in eiho gamsunga, khamthei jo ho un lang, kisangol ho un lang, khangthahte that ho un phatlou changlou a tina tabang ahin. Kipah lheh jengin, sopite ho, i-u nau, genthei hahsatna ho kahin phondoh hon na chunga, pamkhat, kahepoi, alou khat danin akithopi nom ahiloule aja thada ahiloule angai thada nom maithei jeh hin. Hicho jouse jong chu Pathen minin ngaidam kahin thomin, ijem tia akithopi nom nom uva, agenthei hahsatna ho, ponat pen um lou vang chun hin contact thei jeh hin, ima nung ija kaina ho jal a kaga pe kit thei e. Ipi jongle tuni nikho a tabanga, dangka 5000 i-u nau mitlhi thehna dinga, alunggel genthei hahsa vetna a, Pu Mek Seiboi in dangka 5000 hin panpi hi Pathen in amang phatthei boh ta. O, avel vel a kahin phong te. Kakipah uve, Saikhel ma la ngaidam. O, chibai ga bol ta o. Lungmong tah in um tang o. Nachate phaten kivet in lang, neite kihol in lang, Pathen in napanpi na ve te, nataona ho sang in te na. Tun nikho kahung u hi Pathen in ahin sol ta banga hung nagel ding cha o. Chan ding ta o, sopite ho. Lai hi sopinou umna chu ahi, velou chun almirah hom hom keu hita. Chong abona ijakai hong kigodoh dan ahi. TV hong um gam tapon, chulai a hi in neiten alungset jeh uva umsah u ahin. Ponat lungset um lheh jengin, lai hi alupna lang ahin. Chu kho achanu ahi, lungset um tah ahi. Tuchun kakihou chai tauve.